Bon, alors, non, non, cha ch'est trop dur, elle trouvera jamais cha. Ah, chelle-là, chelle-là, ouais, là, peut-être, ouais, pourquoi pas, cha, j' vas l' mette de côté, chelle-là. Gérard, quo qu' te fais ? Ah, Léon, t'es tout là ? Ah ben justemint, j' prépare min quiz. Tin quoi ? Un quiz, Léon, un quiz. Eh, te dis que te parles anglais et te sais même pas ch' que ch'est qu'un quiz. Si, j' le sais, ch' que ch'est qu'un quiz. J' le sais. Mais un quiz sur quoi ? Pis surtout, avec qui que te jues ? Avec Pupuche, te sais, Léon, in ch' momint, surtout avec ch' couvre-feu à 6 heures au soir, in sait pas trop quo faire, hein. Ches restaurants, i sont fermés, in peut même pas aller faire un tour de ch' l'étang, in peut pas aller au cinéma. Et pis, j' sais pas si te t' rappelles, mais l'atmosphère conjugale, i s'est sérieusemint rafraîchie ches derniers temps. Alors du coup, ben, in jue à des quiz pour passer l' temps. Te y poses des questions. Sur quoi ? Non, Léon, ch'est chacun sin tour. Et aujourd'hui, ch'est min tour. Alors aujourd'hui, j'ai décidé de poser des questions, un quiz spécial sur la Covid-19. Ouais. Voilà, cha va nous occuper. Un quiz sur la Covid-19 ? T'as fait un quiz sur la Covid-19 ? Ouais, ch'est cha, ouais. Eh, te veux juer avec mi ? Et j' te pose des questions, et ti t'essayes de répondre, d'accord ? Ben, si te veux. In gagne quoi, à tin ju ? Eh ben, in va dire eune bonne réponse, et j' te paye l'apéritif, eune mauvaise réponse, ch'est ti qui paye un verre. Cha t' va comme cha, Léon ? Dins les deux cas, in bot un verre. Voilà, ichi ou bien à t' maison. Bon, alors, j' sus d'accord. Alors, première question, Léon. Première question. Eh, là, te vas vir, ch'est facile. Mais acoute bien. Quel est l'autre nom d'un prélèvement rhinopharyngé ? Un prélèvement rhinopharyngé. Un prélèvement... J' sais pas. Eh ben, del nas, Léon. Ben, ch'étot del nas. Eh, pourtant, ch'étot facile, là. Allez, un verre sur tin compte. Deuxième question, deuxième question, Léon. Acoute bien. Alors, si je te dis, Léon, l'accentuation de la baisse des contaminations est en constante phase de décélération. Ah. Ch'est bon signe ou pas ? Attends, attends, attends. Te veux répéter ? Ah non, Léon, ah non. I fallot faire attintion. Sinon, cha s'rot trop facile. Alors ? Ch'est bon signe ? Bon, bah alors, là, même mi, j' sus pas sûr del réponse, Léon. In va dire que sur l' question-là, chacun i paye un verre. Cha t' va ? Ouais, ouais, si te veux, ouais. Attintion, Léon. Question pus dure, asteur. Ah ouais, acoute bien, acoute bien. Si j'ai 66 ans, que je suis fort énervé, que je fais toudis aller mes épaules, un tiot peu comme cha, hein, est-ce que je peux me faire vacciner contre la Covid-19 ? Attintion, Léon, peut-ête qu'i a un piège. Quand te dis fort énervé, te veux dire malade des nerfs ? Ben non, Léon, je n' peux pas t'assister, enfin. Eh, ch'est un quiz. Ch'est pas open bar, hein. Alors, eh ben, réfléchis un tiot peu. Ben, 66 ans, non. Non, i faut 75. Perdu, Léon, perdu. Quand que t'as été président de la République, cha compte pas parel, non ? Parce que quand t'as fait un quinquennat, i calcul'tent comme cha. 5 plus 5 égale 10, plus 66 ans, cha fait 76 ans. Et hop, te peux t' faire vacciner. Allez hop, in armet un verre sur tin compte, allez, Léon. Ben, eh, te sais quoi, Léon ? Eh ben, j'ai quer juer avec ti. Parce que, eh, t'es toudis in train d' faire tin quinquin, mais pour finir, te sais pas grand-cose, hein. Et pis surtout, t'as eune bonne cafe. Tais-te, Gérard. Tais-te.